Kwah ruh ban iathuh ha kane ka janmiet. Ia attamni bako anga indakeba aganna namnika. Ia ka jingiaid lynti ka jong nga ha ka politics. Anga angni an·tangni janggi tangani gimin. Mynshuwa shuwa ban seng ka Voice of the People Party. Anga Voice of People's Party-ko ong·atna skang. Ngam pat ju don bynta bad kano kano ka political party. Anga gipin gipin party-rang baksa mamung bak rengsi dongja. Nga trei ia la ka jong ka kam. Anga an·tangni kamko ka·aia. Hynrei kam mut pat. Indiba indakeba ong·ja. Ba ngam peit ngam iohi ia ka jingeh ha ka imlang ka sahlang. Chingni janggi tanganio neng·anirangko anga nikja ia ong·ja. Ha ka por ba nga long kum u nonghikai. Anga skigipa saksa ong·e. Nga iohi ia ka jingeh jong ka imlang ka sahlang. Chinga mande jinmani janggi tangani bewalko anga ma·sia. Nga shait thoh ki jingthoh ha ki kot khubor. Anga newspaper-rangoba seronga. La ka long ha ktien Khasi ne ktien Phareng. Je ku·sik ong·bo, Khasi ba English ong·bo. Ia ka ban ai ia ka jingtip jingmut. Manderangko chanchiatna gita. Sha ki paidbah. Jedakode mande jinmarang ma·sina man·gen. Hynrei. Indiba. Ban ia don bynta bad ka political party. Political party-rango bak ra·paniara. Pat ju shim bynta. Anga darang party baksaba bak ra·paja. Wei ka long ba. Mingsara ong·aha. Nga iohi ba ki political party. Manderang angko mol·mola. Kim don ia ka nongrim ba skhem. Maina uamang mangrakgipa kimkime chadengani ja·pang dongja. Ha kaba ki nongmihkhmat. Jedakode ua candidate-rangba chakatgiparang. Ki kynthih na kawei ka seng sha kawei pat ka seng. Uamang dolsa, party saoni party saona re·rorogiparang ong·a. Bad kumno ba ki pyndonkam da ka pisa ha ka por election. Aro election-ni somoio maidake uamang paisarangko jakkala. Bad ym dei tang ba ki pyndonkam pisa ha ka por election. Election-ni somoio paisarangkosan jakkalasan ong·aija. Hynrei ki pyndonkam de. Aro uamang dingtangkoba jakkala. Wat ia ka kiad ha ka por election. Churangko, nanirangkoba jakkala. Namar ka thong ka jong ki ka long. Maina uamangni miksonganiara. Tang ban jop election. Uamang election-ko chena mangmang. Hynrei ym ban shakri ia u paidbah. Indiba uamang jinmara kam ka·gipa ka·na miksonggipa ong·ja. Kata ka pynduh mynsiem ia ngi. Ian an·chingni gisikko bilgriata. Ia ka ba ngin don bynta. An·chingni ia dakgipa bakrango ra·pana. Bad ki political party. Ba political party-rang baksa bakko ra·pana. Hynrei ha u snem 2021. Indiba anga 2021 bilsio. Haba ka don ka jingpynsngew ha. Angona knaataha. Lyngba kawei ka phone call kaba i Bah Ardent i la phone ia nga. Saksa, mingsa phone-chi, an·chingni leader Ardent bia angna kanaha. Nga la kloi ka ban don bynta. Anga indake bak ra·pana gita. Ban ia seng ia ka Voice of the People Party. Anga ia Voice of People's Party-ko songna gita dakchakaha. I Bah Ardent hooid watla ngam dei ito paralok ba jan bad i. Anga Bah Ardent baksa sepanggipa ba meligipa ong·ja. Hynrei nga la iohi ia ka jingiaid lynti ka jong i kum uta u nongialam. Ua dilgipani re·a rama re·aniko anga uoniko nikaha. Bad naduh snem 2010 shaneng. Aro 2010 bilsioni talang. I shait kren, i shait ialap kylleng. Ua re·jojoe ua aganrongachim. Ia ka ban pynsngewthuh ia ki paidbah. Aro manderangko talate on·rongachim. Ia ka jingdonkam ban wanrah. Dingtangataniko ra·bana. Ia kata ka clean politics. Jedakode ia politics-chi dingtanganiko ra·bana. Ia kata nga shem ba dei tang kane ka lynti. Ia cholchisan mangmang. Kaba dei ka lynti ka ban nang ring shakhmat. Mikkangchi. Ia ka ban tei ka jylla ka jong. An·chingni a·songko namdapatna man·gen. Hooid, i Bah Ardent i la rung na kawei ka party sha kawei pat ka party. Oe, an·chingni Bah Ardent ua party ge·saoni party ge·gipinona re·aha. Ia kata ka ba ngim lah ban len. Anga uarangko jena man·ja. Hynrei kaei kaba nga iohi pat de ha une u rangbah. Ia dilgipao anga maiko nika. Ka long ba u skhem ha la ka nongrim. Ua an·tangni miksonganio chadenggipa ong·a. Kata ka long ban ialeh ki election. Ua election-rangko chakate. Da ka lynti kaba khuid. Rongtalgipa ramachi. Ban ai kata ka jingshakri kaba khuid sha ki paidbah. Aro public-na ba jinmana namgipa kam ka·anirangko on·a. Kum u MLA. MLA-ni gita. U pyndonkam hok ïa ka scheme jong u paidbah. Scheme-rangko ua kakket ong·e jakkala. Ha kaba ki paidbah ki ïoh lut ïa ka pisa kaba ki dei ban ïoh. Jerangan public-rang uamangni man·gni tangka paisarangko gimikan chu·soke man·a. Wat shi tyngka ruh. Gongsakoba. Kam jah na ka pisa jong u paidbah. Jinmani tangkara gimaja. Bad kane ka pynskhem ïa ka jingngeit ka jong nga. Aro uni indake dakaniara angni bebe ra·aniko mangrakata. Ba u Bah Ardent u dei u briew ba skhem ka nongrim. Bah Ardent ua uni miksonganio mangrake chadenggipa ong·a. Bad ba um dei tang u briew ba kren ïa ka clean politics, hynrei u dei ruh uba leh ïa ka. Ua politics-ni gimin agangipasan ong·ja, indiba kam ka·gipaba ong·a. Bad nga ngeit ba lada ki nongïalam jong ngi. An·chingni dilgipa andakgipa ong·ode. Ki long kumne. Andake ong·ode. Kumba long Bah Ardent. Bah Ardent gita ong·ode. Ka jylla ka jong ngi. An·chingni a·songara. Kan long da kumwei pat. Dingtang ong·gen. Te haba ngi kynduh i. Anga jensalo biko gronga. Ban ïakren na ka bynta. Dingtang dingtang kamrangni gimin agangrikna. Ban ïaseng ïa ka kynhun. Chinga ia party-koba ong·atna gita. Nga la kylli ha i. Anga uno sing·aha. Mano mano de ba don ha kane ka kynhun? Sawa ia chingni doloba ia dolo dongna ka·donggiparang ong·a? Na pdeng kiwei kiwei ki ba la jer kyrteng, kawei ka kyrteng ka la pynskhem ïa nga ban rai ban don bynta. Gipin manderangni bimingrang donggenchimo minggija, indiba anga an·tangko ia partio dongatna gita sikaha. Bad kata ka kyrteng ka dei ka kyrteng jong i Sir Ricky A.J. Syngkon. Aro uarangoni saksa Sir Ricky A.J. Syngkon ong·achim. Sir Ricky A.J. Syngkon u dei u nonghikai jong nga ha college. Ua angni skigipa, college-o skigipa ong·achim. Bad u dei ruh u nongpeit, u nongkhmih kum warden ha university haba nga dang leh ïa ka MA ka jong nga. Angni MA poraimiting somoio ua warden-ni kamkoba ka·achim. Ba nga ïohi ba u long u briew ba sngewrit. Ua mande an·tangko bamatgipa ong·a. Uba kren ïa ka jingshisha. Kakketko agangipa ong·a. Uba ieng halor ka nongrim ka jingshisha. Aro kakketo chadenggipa mande ong·a. Bad u briew ba ngi lah ban shaniah. Aro ua bebe ra·na man·gipa mande ong·a. Ka jingdon bynta ka jong i ka la ai mynsiem ïa nga. Uni ia partio dongkaniara angko bilakataha. Ïa ka ba nga ruh ban trei. Andake angaba iano bak ra·pana man·na gita. Ban ai ka jingkyrshan ïa i. Uko anga bak ra·pana. Bad i Bah Ardent. Aro Bah Ardent baksa kam ka·pana. Ïa ka ba ngin seng ïa ka party. Ia partiko ong·ate. Ka ban ai pat kawei ka lynti. Jekon chinga dingtang ramako ia ong·atna man·gen. Ïa ki paidbah. Jinmani gimin. Ba kin jied ïa ka sorkar. Aro uamang ia sorkarko basee. Kaba dei ha ka lynti jong ka jingkhuid. Kakketo basegipa ong·na man·gen. Bad ka party ka ban ai ruh. Aro ia partiara. Jingshakri babha. Kakket ong·e jinmana kam ka·gipa. Ïa u paidbah. Jinmana kam ka·gipa ong·na. Hynrei. Indiba. Nga khlem rung, nga khlem ïadon bynta ban seng ïa ka party. Anga ia partiko ong·atmitingo anga bak dongpajachim. Na ka bynta ba ngan ïaleh election. Election chakatnade ong·jachim. Nga khlem rung ïa ka ba ngan ïaleh MDC. Anga MDC chakatnade ong·ja. Nga khlem rung ban ïaleh MLA. MLA chakatnaba ong·ja. Nga khlem rung ban ïaleh MP. MP chakatnaba ong·ja. Hynrei nga ïadon bynta ban seng ïa ka party. Indiba anga ia partiko ong·atna gita bak ra·pagipa ong·a. Ka long ba ngan ai ka jingkyrshan ka jong nga. Anga ia partina support ka·a. Ïa ki briew ki babha. Namgipa manderangna. Kiba don ka jingthmu ka ban ai ka jingshakri kaba bha. Jerangan nama miksonganio kam ka·na miksonggiparang. Na ka bynta u paidbah. Jinmana nama kamko ka·na. Nga sngew ba ka long kaei kaei. Ia anga andake